Qu'èm au còr deu Haràs de Tarba, entà jo drin monument istoric, que s'a constituat de 1815 a 1860, pendent un cinquantenat d'annadas, en partir d'ua vielha bòrda qui èra ací au capvath, e petit a petit que s'a organizat un territòri de qu'ei uei a l'entorn de 9 ectares, çò qui hè 90 000 mètres quadrats, au plen còr de la vila, e aquò que representa ua ambicion extraordinària, pas solament au nivèu deu shivau, mès de l'immobiliari, e donc qu'ei plan important de sauvar lo Haràs e lo shivau. Aqueth endret que s'apèra la Maison deu Shivau, e en prumèras, com ac a dit totara Guy, qu'ei estat un manètge entà hèr trabalhar los shivaus. E dempús un vintenat d'annadas qu'a cambiat de destinacion, puish qu'ei passat, uei, a ua auta causa. Qu'ac vedetz sus los imatges aquiu, aquera Maison deu Shivau, qu'ei un lòc entà recéber lo monde, entà hèr vàler lo shivau dens totas las suas dimensions. Qu'ei lo lòc deu sovier de la qualitat deu shivau passat. Donc, aqueth endret qu'a ua valor arquitecturala, monumentala, preferidís, dab la pèira de Lorda de l'entrada, en bona façada, los bons calhauets de l'Ador tà ténguer los pès deu shivau, çò qui aperam la calada, e com estó bastit a la fin deu sègle XIX, terminat a la fin deu sègle XIX, l'arquitectura metallica, Eiffel, Baltard, Baltard mès lèu, Eiffel après. Donc, entà jo, entà nosaus, un lòc tot a fèt simbolic. Lo shivau, dit tarbés, aquiu que l'auetz. Lo tarbés qu'ei ua invencion, ua creacion de l'òmi. N'ei pas un produch natural, mès a la basa qu'a ua soca, e sus aquera soca qu'estó grefada o antada o entada ua seria de produchs qui an hèit lo tarbés. A la basa, lo tarbés que s'apèra au temps de Colbert lo navarrés. Un shivau pireneenc. Aqueth navarrés, a partir de 1810, qu'estó crotzat dab shivaus arabes, arribats de Africa deu Nòrd, e aquera mesclada qu'a epurat, qu'a fortificat, qu'a modificat lo navarrés. En tresau cocha que i an plantat un shivau anglés de qui s'apèra lo pur sang. E donc aquera mescla navarrés, arabe, pur sang que hè lo tarbés. Qu'ac sabetz, lo siti qu'ei estat crompat per la vila de Tarba en 2016, e qu'ei ua plan bona idèa qu'ac auem dit, e que i a idèas nauèras qui van aparéisher entà tornar utilizar d'ua auta faiçon aqueste siti e los divèrs bastiments de qui òm tròba ací. L'ensemble deu site qui serà aubèrt au public, mès que non èra dinc adara, que i aurà tanben, e que pensi qui son dejà en plaça, que i a tanben ua seccion equèstra deu prumèr RHP, lo Hussards Parachutistes de Tarba, qu'an deishat lo shivau drin, mès que i a ua seccion equèstra tostemps en aqueste regiment, e que son tornats installar ací, suu siti deu Haràs. Que i a tanben, qu'ac sabetz o pas, la poliça montada municipau de Tarba, qui a cinc o sièis shivaus e cinc o sièis policièrs de qui son installats ací au Haràs. Que podem parlar tanben de l'installacion d'ua fèrma pedagogica de qui seré a capvath lo siti ací. Fèrma pedagogica n'ei pas encòra obèrta, que pensavan poder obrir-la avant l'estiu. Aquò que, mès que serà, que's va hèr. Ua auta perspectiva qui ei la reutilizacion deu bastiment de qui ei ací davant los miei uelhs aquiu, qui ei la maison deu director deu Haràs, qui poderé èster reutilizada coma restaurant dab un cosinèr capdau estelat. Vedetz que i a mantuas direccions de trabalh. Ne volerí pas desbrembar tanpòc lo hestau Equestria, Equestria, que dempús quauques annadas que's passa ací, e plan segur la vila qui ei lo mèstre d'òbra d'aqueth espectacle, que va tornar hèr vàler aqueth Equestria sus aqueth siti deu Haràs de Tarba. Donc, qu'ac vedetz que i a lo shivau que torna èster a suo ací, qu'ei lo suo endret.